تماشاکەرەێلە عەزیز، هاو زوانەێلە خوەمان، ئەی وەختدانە وەخێر. ئمڕوو، یەعنی، توایمن بەحسێ بکەیمن لەسەر قەضاێ ئیمام حسێن عەلەیهسسەلامەگە لە کەربەلا دروس کریایە و جیوەجی کریایە. بەحس ئمڕوومان ئنە ئیمام حسێن عەلەیهسسەلام چە تواس لە کەربەلا، چە تواس لە عاشورا، چە تواس لە مسەڵمان. ئیمام حسێن عەلەیهسسەلام ئەو چشتەێلەگە تواسان دائمەن مەگە لە خەیاڵمان بوود، لە فکرمانەو نەچوود. ئنە ئەهل بەیت عەلەیهمسسەلام وەتنەسە پیمان دائمەن ئنە چوی ئحیا ئەمریان بکەیمن، ئحیا ئەمریان وە طەریقەێگەو بکەیمن، ئحیا وود را دین و را قورئان. ئحیا ئەمریان، تماشاکەرەێلە عەزیز، وە ئەی شیوە دروس کریەێد و جیوەجی کریەێد، وە ئەوەگ خەڵک فێر بوونە قسیان، وە ئەوەگ خەڵک فێر بوونە جوانی قسیان و ئنە خەڵک فێر بوون ئنە مەعنەێ قسیان چەس. ئەوە ڕێ گەوراترین ڕێە را بشیمن ئحیا ئەمرە ئەهل بەیت عەلەیهمسسەلام. مەسەلەن وەختی لە قورئان، وەختی لە سیرەێ پێغەمبەر صلی الله علیه و آله، دائمەن ئیمە عەقیدەمان ئەوەسە ئنە قورئان کتاب رب العالمین ئەوە یەکم و ئەهل بەیت عەلەیهمسسەلام، كتاب الله وعترتي. ئەی دوو لایانە مەگە لە یەکەو نەود، ئەی دوو لایانە مەگە ئتباعیان بکریەێد وە یەکەو، تاکو ئەوە ڕێ نەجاتیە. ئەوە بشیمن حەبلە رب العالمینەگە لە ئاسمان کلی کریەێد را زەوی. ئەوە مەگە، یەعنی، یەک لایانە لێان بێ ئەو لایانە قیمەتی نیە و بەشەر نەجاتی نیارێد. چوی قورئان مەطلوبە، هەر عەینەن هەر وەها ئەهل بەیت عەلەیهمسسەلام تەمەسوکیشە پێانیش مەطلوبە. ئیمە لە عەقیدەمان ئنە دائمەن، دائمەن ئەهل بەیت عەلەیهمسسەلام خوەیان تواسن ئحیا قورئان بکەین. ئاخر ساعەتێ لە گیان گشت مەعسومیگە لێان خوەی قورئان ویە. یەعنی فاطمەت زەهرا عەلەیهسسەلام لە دەمی لە قورئان بویە، مەحەلێ، یەعنی، شەهادەت و ئەمر خودا کریە. ئیمام عەلی عەلەیهسسەلام لە سجود ویە، ئیمام حسێن عەلەیهسسەلام حەتتا سەریشی بڕیایە و رامان قورئان خوەنسیەس لە سورەی کەهف. ئذن ئەهل بەیت عەلەیهمسسەلام دائمەن بشیمن چە لەلیمان تواسنەس؟ قورئان لەلیمان تواسنەس، بەس قورئان وە شیوەی حەق، قورئان وە عەقیدەی حەق، نە قورئان هە وە زوان. ئەوانەگە بشیمن لە معارک، یەعنی، دەرچین ضد ئیمام عەلی عەلەیهسسەلام، هەم فرە لەلیان خوەنەواری قورئان بوین، بەڵام ئەوانە ڕێ باتڵ، یەعنی، بشیمن گرتن. ئیمە ئشیمن قورئان وە عەقیدەی ڕاس، قورئان وە عەقیدەی پاک تاکو بەشەر نەجاتی بوو. ئیمام حسێن عەلەیهسسەلام، باقی ئیمامانیش وەختی ئشنە پیمان ئنە با بەشەر فێر بوودە جوانترین قسیەمان، با بەشەر فێر بوودنە بشیمن چشتەێلێگ تواسیمنەس. یەعنی، ئەوە فرە مهمە را ئحیا قەضایا ئەهل بەیت عەلەیهمسسەلام. یەعنی، لە گشت لایانی، بشیمن لە مەواکب، لە ڕێکردن، لە خزمەتکاری، ئنە یەکم مەگە کابرا وەختی دەرچوود و ئشی مەنهەج حسەینی، مەگە فعلەن مەنهەج حسەینی بوود. یەعنی، بشیمن خوەی نەیدەو دەسە سڵتات، خوەی نەیدەو دەسە ڕێ باتڵ، خوەی نەیدەو دەسە مجامەلەی باتڵ بکێ. ڕێ حسەینی مەعنای ئەوەسە ئنە علاقەی تو ها وەل رب العالمینە، ها وەل ئیمام حسێنە. یەعنی، ئەوە فرە مهمە. ڕاس ئیمە دیریمن، مەسەلەن، ڕیا، یەعنی، لە قەضیەی ئیمام حسێنەو بەشەر خوەی وە شیوەی خەمباریگەو دەرکێدن، عەیبی نیە، بەڵام مەعنەی نیە ئنە مە ئستغلال قەضیەی ئیمام حسێن بکەم، ڕا یەگە، یەعنی، وە لایانە بەشەر بووم، ڕا یەگە بەشەر مەمنونی دە لیم. لا، مەگە ئەو چشتە بکەم، تاکو رب العالمین لیم ڕاضی بوودن. قەضیەی ئیمام حسێن نەفروشن، قەضیەی ئیمام حسێن ڕێ بەهشتە. قەضیەی ئیمام حسێن لە ئایر خڵاسە بەشەر کێدن، نیەود بەشەر، یەعنی، ئەی ئەجرە و ئەی سواوە گشتێ بفەوتنید و گوم بکێدن را خاترە تەمەحە دنیەوی. ئیمام حسێن عەلەیهسسەلام ئەو ئسڵاحەگە لە ئیمە تواسیەس، ئەو ئسڵاحەگە، یەعنی، بشیمن لە کەربەلا تاکو کوفە ئەو مەسیرە، لە کوفە وەرەو شام ئەو مەسیرە گشتی مەسیرەی ئسڵاح ویە. ئایا چەن وە چەن لە بەشەر هدایەت کریایەس لەو رووژە، چەن وە چەن لە بەشەر لە دەم ئەی ڕێ هاتنەسەو ڕێ حەق، چەن ماڵ وە ماڵ، چەن بشیمن، یەعنی، گوندە لە ڕێیان، یەعنی، رەسینەسە ئەو ڕێ و کەفتنەس وەل قافلەی ئیمام حسێنا، بشیمن حەتا وە دڵ و عەقیدەت. فە ڕێ ئیمام حسێن عەلەیهسسەلام خوەی ڕێ حەقە، ڕێ رب العالمینە. مەگە بەشەر مجاملە لەتی نەکێ، مەگە بەشەر قەضیەی خوەی و عەقیدەی خوەی و قەضیەی ئیمام حسێن نەفروشید را تەماح دنیەوی. حەتا ئەو چشتێلەگە بشیمن عایدە مصیبەتە و عایدە شعائر ئیمام حسێنە. مەگە پرسیارێ بودن، ئیمە فرە پرسیار هەسە ئەنەهو ئەی چشتە بود بکەیمنێ، ئەی چشتە نەود بکەیمنێ، ئەی چشتێلە مەگە، یەعنی بزانیمن، یەعنی ئەو شعائرە و ئەو چشتێلەگە لە شەهادەت ئیمام حسێن کریەێدن، مەگە بزانیم چ چشتیگە لێ ممکنە، چە لەلێ ممکن نیە، چە لەلێ ممکنە مەضەڕەت بشیمن وە قەضیەت ئیمام حسێن بارێ. ئەو چشتێلەگە عونف تیا بودن، ئەو چشتێلەگە بشیمن مەظاهرە، یەعنی نامەقبولە تی بودن، ئەوە ممکنە تەئثیری وە سەلبی لەسەر مللەت بودن. تماشاکەرێلە عەزیز، ئیمە توایمن، یەعنی لە گشت لایەنێ دروس بکریەێد و جیوەجی بکریەێد، ئامادەکردنی وە شیوەیە بودن رضای رب العالمین وەربویریمن. مەقسەدمان ئەوەسە ئەنە چشتێلێگە وەتیمن خوەشویە لە رب العالمین، خوەشویە لە ئیمام حسێن، توانێ ئەهل بێت علیهم السلام، توایمن ئەوە تەواو بکەیمن. یەعنی حەتا ئەو چشتێلێگە لە مانگە محەڕەم لە رێ ئیمام حسێن علیە السلام، یەعنی ئەو مەظاهرە سەلبیە بڕواد نەود ئەنە ئەوە ممکنە بڕەسدە ئیمام حسێن، نە، لەناو قورئان وشیدن: «إنما يتقبل الله من المتقين». فەمەگە، یەعنی نماز مەسەلەن عەمود دینە، تو بێ نماز، یەعنی ئەی چشتێلەگە مەسەلەن ئەجر و سواو و وە نماز یەڵا قەبول بون. یەعنی شعیرە ئیمام حسێن ئەو چشتێلەگە ممکنە وەتیمن نەقد بارن را قەضیە ئیمام حسێن، مەگە ئەو چشتێلە دویریمنە لێ. یەعنی ئەو شعیرەگە بشیمن نزیکود، شعیرە حزن و خەم و ئەو شعیرەگە بشیمن مەقبولود لە قورئان، مەقبولود لە قسیە عولەما، مەقبولود هەلە سیرە مەعسومین، ئەوە ممکنە احیا قەضیە ئیمام حسێن بکەێدن. ئیمام حسێن علیە السلام ئسڵاح تواس، طبعا تاکو بزانیمینش ئسڵاح نە هەلە لایەنە سیاسی یان لایەنە عەسکەری یان لایەنە مەدەنی، نە، گەوراترین ئسڵاحەگە ئیمام حسێن تواسێ، ئیمە لێ رووژە فرە محتاجیمن. چەسە ئەو لایەنە؟ ئیمام حسێن علیە السلام ئسڵاح دینی فرە مهمە، ئسڵاح دینی، لەئەنەهو لەو کاتە رەسیەگە مەرحەلەیە ئەنەهو ئەوانەگە، یەعنی دین خوەیان وە دنیای بەشەر تر فرەتن. ئەوە مەوجودی لە زەمانە ئیمام حسێن. ئەو چشتێلەگە جور جەماعەی ئەوەگە عایدوینە ئەشعەث و غەیرێ، ئەوانە مەوجودین، ئەوانە دین خوەیان، ئەوانە رێ حەق، ئەوانە عەقیدەی خوەیان فرەتن. وە چە فرەتنێ؟ مقابل دنیای بەشەر تر. یەعنی دین خوەی فرەت تاکو حکم یەزید تەثبیت بکێ. عەقیدەی خوەی فرەت تاکو مؤید و را ظلم یەزید. فەئەوە ئیشینە پێ ئیشێ حەتا لە روایات ئەنەهو، یەعنی ئەو بەشەرەگە، یەعنی لێ رب العالمین، یەعنی دنیای خوەی، یەعنی فەوتان، یەعنی و جەهەنم شوونیە، ئەوەگە دین خوەی فرەت وە دنیای بەشەر تر. فەئیمە، یەعنی قەضیە ئیمام حسێن علیە السلام ئسڵاحیگە تی کریا، مەگە بزانیمن گەوراترین ئسڵاحەگە ئیمام حسێن تواسێ خوە ئەوەسەگە لێ رووژە توایمنێ ئسڵاح دینی، نام دین بکمە طریقەیەگە را تەئید ئەیەو ئەوە، نە، دین، دین رب العالمینە و دین پێغەمبەرە و دین قورئانە و دین ئەهل بێت علیهم السلام. فەئیمام حسێن ئەیەیشە تواس معالجێ، یەعنی وەختی ئیمە خوەنیمن «خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي»، مەگە بزانیمن ئەنەهو ئەی ئسڵاحە چەس؟ لایەنە دینی ئەوەێگە ئەنەهو ئەو بعض ئەشخاصەگە دین خوەیان و فتوای خوەیان دان وە شیوەێ باطلێگە و رایەگە رازی حاکم بکەن. ئەوەسە ئیمە دوینیمن لە بعض کەرنەڤالێلێگە بەشەر هەم را خاتر دنیا، یەعنی را خاتر، یەعنی رازی بەشەر بکەن، دین خوەیان فروشن، تشیع خوەیان فروشن. ئەوەی ئیمام حسێن تواس معالجێ ئەوەیشە بکە، یەعنی ئەوە لایەن فرە مهمێگی، ئەوە لایەن خەتەرێ بوی لە ئسڵاح. لایەن دوێم، ئەوەگە ئیمام حسێن علیە السلام لەلیمان تواسێ. خو ئەی مەسیرە تماشا کەێد، لە کەربەلا وەرەو کوفە، وەرەو شام، ئەو دیا چێن را مەدینە بڕواد بوود، حەتا لە ناو مەدینە ئەهل بێت علیهم السلام توش هاتن. یەعنی ئێر مەجاڵمان بی حەتا ئەوەی سەیر کەیمن، بەحسی کەیمن. فەئیمام حسێن علیە السلام گشت لایەنی تواس، لایەنە ئسڵاح دینی، لایەنە ئسڵاح سیاسی، تواس یەک چشتێگە تواس تەثبیت بکردێدن، ئەنەهو، یەعنی ئیسلام، یەعنی کە بشیمن کە سیەماڵێ لە باقی چشتێلێ ئینسانی گەوراترە. یعنی ئینسانیەت جزئێگە لە ئیسلام، نە ئیسلام جزئێگە لە ئینسانیەت. ئیسلام یعنی سیەماڵی گەوراترینە لە باقی چشتێلێ. ئیمام حسێن تواس ئەوەیش جیوەجی بکە. را خاتر ئەوە دائمەن دونیمن بەحس قورئان کریا، بەحس قسیە پێغەمبەر کریا، اتباع پێغەمبەر، را خاتر وەگە تەثبیت ئەو چشتە بکە. ئیمە لە ثقافە ئەمڕوو دونیمن، ئەنەهو فرە ئوشێد ئەنەهو مەگە دین علاقە وە سیاسیەو نەوت. خاص، ئێر دین و علاقە سیاسیە نەوت، چوی حەق و باتڵ لە ناو سیاسەت بزانیم؟ چوی بزانیم ئەیە ظلمە و ئەوە ظلم نییە؟ ئیمام حسێن تواس ئەی رسالە رامان جیوەجی بکە. ئیمام حسێن علیە السلام تواس ئەی رسالە رامان دروست بکە. ئەنەهو ئەی نظام سیاسی، هەر نظامی بوود، لە هەر شوونی لە بان زەوی بوود، مەگە لایەن دین، مەقسەدمانیش ئەوە نییە لایەن دین هەر وە عام، لایەن حەق، قورئان، سیرەی پێغەمبەر، سیرەی ئەهل بێت علیهم السلام، تاکو بەشەر، یعنی چویشن لە قسیە ئەمڕوو تەقوا سیاسیە، سیاسی بوود، بەس مەگە خوف رب العالمین لە دڵێ بوود. سیاسی بوود، بەس شەرت نییە ئەنەهو وە نفاق ئەو سیاسە بوێدەو سەر، وە دروداین ئەو سیاسە بوێدەو سەر. یعنی چوی فرە وڵاتێلێگە، بشمن، بەڵایان نووسیایە وە سەبەب ئەو سیاسیەگە، وە سەبەب سیاسەگە لە ڕێ تەقوا و لە ڕێ قورئان و لە ڕێ حەق دوورە. ئیدەن ئیمام حسێن علیە السلام تواس بویشێدن ڕامان مەحەلێ هەلە بدایە و کلە مسلم بن عقیل کرد ڕا کوفە، مسلم بن عقیل ڕەسیە کوفە، خوەیشێ تواس بایە ڕا کوفە، زانستیش وە شەهادەت مسلم، وە شەهادەی خوەیشێ. بەس ئەڕا چە ئەو چشتێلە تواس؟ تاکو ئەو لایەن سیاسیە بویشێدە پیمان، یعنی حاڵیمان بکە، فێرمان بکە، ئەنەهو ترا، یعنی سیاسەت لە دین دوور نییە. سیاسەت ئێر وە ڕێ قورئان و پێغەمبەر و ممکنە یعنی تەحتە، بشیمن هەلە ژێر لایەن دین بوو. ئەوەیشە ڕامان جیوەجی کرد. یعنی ئیسڵاحە تریگیش مایە، چاوەڕێمان بکەن تا ئەو ئیسڵاحیشە بەحس بکەیمن دوێ ئەی نۆبەرە. تماشاکەرێل عەزیز، لە ئاخرین، بشمن، پارت لە ناو ئەی بە حەڵقەی ئمڕووە، توایمن چەن لایەن سیاسی، لایەن دینی، ئەوەگە ئیمام حسێن علیە السلام ئەو ئیسڵاحە تواسە لیان بەحس کردیمن. ئەی ئیسڵاحە ئیمام حسێن علیە السلام تواسێ، یعنی لە ئومەت، نە هەر لە ئەو زەمانە، لە گیش زەمانی و لە گیش وەختیگ و لە گیش ملەتی ئەو ئیسڵاحە تواسە لیمان. لایەنێ وەتیمن دین، لایەنێ سیاسەت، حتی لایەنێگی تریش، بشیمن معیشەت خەڵکیش. حتی ئیمام حسێن علیە السلام، بشیمن حرسێ بوی لەبان ئەیشە، تواس خەڵک، یعنی معیشەتیان و گیانیان و رووژیان، یەعنی وە شیوەیگ دروس بکریەێد، ئەزیەتێنی تی نەود. ئیمام حسێن داوای ئەی لایەنە بشیمن ئنسانیە کرد، ئیمام حسێن علیە السلام داوای ئەی لایەنە مەدەنیەتە کرد. یەعنی ئەو رسالەیش رامان هیشتە جیەو، مەحەلێ وە مناڵ خوێ، وە عائلەی خوێ، وە ژن خوێ، وە ئەی مناڵەیل جوانیە هاورد و برایل خوێ. ئەو لایەنیشە تواس حاڵیمان بکێ ئەنەهو، یەعنی ناتیەس، یەعنی هەر ڕا ئەوەگە حاکم ظالمی بویە و ئەو ضد ئەی حاکمە دەرچود و تەواو. نە، ئیمام حسێن یەعنی یەک رسالەێ رامان دروس کرد و جیوەجی کریەێد، مەگە فکری بکەیمن، مەگە بڕەسیمنەوە. ئیمام حسێن علیە السلام یەعنی وەتیمن ئەنەهو دەرچێن ضد ظالم و تەواو، نە، ئەوە نەتواس. تواس ئەو چشتە تەمهید کریاد، ئەو چشتە دروس کریاد. یەعنی وە قسیە ئمڕوو، یەعنی تواس، یەعنی یەک چشتە لە ظل، لە ساڕووکی تەواو بکریەێد تا ئەو چشتە لە جیای ئەی چشتە باتڵە بنریەێدن. نە تو ئەی چشتە بخەید و نیەزانی دوێ ئەوە چە بوودن. ئیمە دیریمن فرە شۆرش لە بان زەوی کریایە، بەس گشتی نەجاحەتی ناوردیە. وە دەلیل ئەوەیشە چەن یەعنی ثەورە و شۆرش کریایە دوێ استشهاد ئیمام حسێن، تەوابین بویە، زەید بن عەلی بویە، یەعنی فرە لەلیان نەجاحەتی ناورد. ئەڕا؟ لەئەنەهو دەرچێن وە عام و تو دەرچید و بێ تەختیط و بێ یەگ ئموور خوە جیوەجی کردویدن، نا، ئەوە قیمەتی نیە. ئیمام حسێن تواس ئەوەیشە رامان دروس بکێ، مەحەلێ مسلم بن عەقیل دانا، مەحەلێ وە عائلەی خوێەو هات، مەحەلێ چیە ناوچەیگە، ئەو وڵاتێگە تەئییدی بوو وەک کوفە، ئەوە گشتی تواس رامان یەعنی تەرتیب بکێ، تواس رامان جیوەجی بکێدن. حەتا وەختێگە هاتنەو را مەدینە، ئیمام سەجاد علیە السلام، سەیدە زەینەب علیە السلام، بڕوات بوو ئەنەهو رسالەێ تریش تواسن رامان لەورە، لەئەنەهو فرە لە کەسان ناو مەدینە نەدەرچین وەل ئیمام حسێنە. لەلیان ئعتقادیان 100 وە 100 نەوی وە کوشتن وە جهاد. لەلیانیش یەعنی ترسیان، لەلیانیش ئیمانی نەڕەسیدە ئەو پلێ بەرزێگە وەل ئیمام حسێنە دەرچوود. لەلیانیش حەتا بویشیمن لە بنەماڵە بەنی هاشمیش بوین، لەلیان لە غەیریان لە ئەصحاب پێغەمبەر بوین. بەس ئیمان بەشەر یەعنی یەو پلە نیە. بەشەر هەسە ئعتقادی وە قووەتە، ئیمانی وە قووەتە، بەشەریش هەس ئعتقادی ضعیفە. ها وەلدا هەوە زوان، چوو ئەو کابرا وەتە ئیمام حسێن، وەت ئەی خەڵکە یەعنی دڵیان هان وەلدا، بەڵام شەمشێریان بویشم ضدد وسایە. فە ئەوەیشە موجودی حەتا لە ناو مەدینە. ئاخرین رسالەێ، یەعنی لە شام رسالەێ ئصلاحی دروس کریا، لە ئەو دویا هاتن را ناو مەدینە ئەوەیشە دروس کریا. لە شام ئەوە بویشیمن ئەو رسالە فرە گەورا بویە. رسالەێ شام، لأنه سەیدە زەینەب علیە السلام قسمێگە لێ تەواو کرد، ئەو رسالە ئیمام سەجاد علیە السلام قسمێگە لێ تەواو کرد، حەتا ئەو مناڵەیلیشە و ئەو شیوەیان و ئەو کەلپەل ئاور چوودەلیان، ئەوانیش رقیە و شەهادەتی ئەوانیش ئەو رسالە تەواو کردن، ئەنەهو ڕێ عەدڵ و ئنسانیەت ها لە کوو، حقوق ئنسان چوی دروس کریەێدن. ئەوەیش ئەو رسالەیش رامان دروس کردن حەتا کو چینەو را مەدینەێ پێغەمبەر صلی الله علیه و آله، فرە رسالەێ ئصلاحی حەتا لەورەیشە، یەعنی فرە مناظرات بوی، قسیە کردن بوی بین ئیمام سجاد علیه السلام بین کەسانێ لە بەنی هاشم. تواس ئیمام سجاد علیه السلام هەر وە رسالەێ ئیمام حسێن ئەوەیشە بڕەسنیدە خەڵک، ئەنەهو ئەی ئیمامەتە بەحسی کریەێدن، ئەی ئیمامەتێگە توایمنە، ئەی ئیمامەتێگە لە قورئان یەعنی بەحسی کریەێدن، ئەوە یەعنی عایدە من و تو نیە، ئەوە ئختیارە رب العالمینە. ئەو ئیمامەتێگە لە قورئان، ئەو ئیمامەتێگە را بەشەریەت نویسایە، ئەوە نیە مەسەلەن بەشەرێگ بوسیەێد چوار پەنج نەفەرێ چوار دەورێ بویرێدن، حەتا 100 نەفەر و 2000 نەفەر و بویشیمن و ئەغراض و ئەطماع تر ممکنە ئەوە بکریەێدە ئیمام. نە، ئیمامەگە تواس ئیمام سجاد، ئیمام حسین علیه السلام دروس بکریەێدن، جیوەجی بکریە، ئیمامەگە لە بانە بویشیمن مەبدەئە قورئان، و بانە شەرط و شروطە قورئان، و بانە نزیکترین کەس را پێغەمبەر کیە، کیە ئەو ئیمامەگە رب العالمین ئختیاری کریەس وە زوان پێغەمبەر، کی ئەو شخصە مؤهلە را قیادەێ خەڵک. بویشیمن حەتا لە زەمانە غەیبەتە ئمام، ئەو شەخسەگە نزیکترین شەخسە را ئمام، خو نزیکترین یەعنی وە قووەت نییە، نزیکترین وە ئەوە نییە بەشەر چوار دەورێ گرتوی، نزیکترین وە عیلمە، نزیکترین وە مەعرفەتە، نزیکترین بویشیمن وە ئختصاصە، لە گشت مەجاڵێ، لە گشت شوونێ. ئەوە و رسالە ئمام حسێن علیە السلام یەعنی جیوەجی کرد، وەختی دەرچی لە مەکە وەرەو مەدینە، تاکو وەرەو کوفە دەرچی. ئەوە لە ئەو دویا هاتنیش، تاکو بزانیمن سلسلەێ کەربەلا چوی بویە، تاکو بزانیمن ئەو سلسلە، ئەو رێ ئصلاحیشە تەواو کریایە لە رێ ئەو دویا هاتن، بویشیمن لە کوفە تاکو مەدینە، طبعا رەسینە شام، دویا ئەوەیشە وە مەدینە، ئەوەیشە تەواو کردن. ئذن ئمام حسێن علیە السلام یەعنی وەختێ زیارەتێ، وەختێگە مەراسیمێ، وەختێگە مەجلسە عەزایێ دروس کریەێدن، مەگە بزانیمن یەعنی گەوراترین چیشت لە رێ ئمام حسێن و سواوترین چیشت را رێ ئمام حسێن خوەێ بویشیمن بێراخە ئصلاح را ئەوەڵ جار ئصلاحە شەخسی خوەمان، ئصلاحە چوار دەورمان، ئصلاحە کۆمەڵایەتی. ئەوە ئمام حسێن تواس. ئەوەیشە ئمام حسێن وە زوان خوەێ وەتێ، وەت: لطلب الإصلاح في أمة جدي. ئصلاح لە گشت لایەنە سیاسی، لایەنە ئقتصادی، لایەنە عەسکەری. ئەوەگە ئمام حسێن علیە السلام تواسێ، ئەوە بوی: خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي. ئذن بێراخە ئصلاح ئەوە نەجاتیە. ئیمەیشە لە مانگە محەڕەم، ئیمەیشە لە مەجلسە ئمام حسێن، ئیمەیشە لە ذکرە ئمام حسێن، یەعنی داواکاری کەیمن لە خوەمان و لە ئوێ تماشاکەرە العزیز، با نسیومان بوود لە رێ و رایەتە ئصلاح ئمام حسێن، تاکو نەجاتیمان بوو، تاکو شەفاعەت پێغەمبەر وەربگریمن لە ئاخرەت. فرە مەمنون دین، مەمنوندانیمن را تماشاکردندان و عەزادان قەبوول بوودن و خودا حافیز.